آج کل اہم سیاسی موضوع ہے عام انتخابات، تاہم ملک میں سیاسی اور معاشی استحکام کی راہ ہموار کرنے کے لیے انتخابات کا انعقاد ضروری ہے، تاکہ نئی قیادت ان مشکلات پر قابو پا سکے۔ اس وقت عوام کو معاشی مشکلات کا سامنا ہے اور ان کا مطالبہ بھی یہی ہے کہ ایسی قیادت برسر اقتدار آئے جو مہنگائی کو کم کر سکے۔ حقوق میں سب سے مقدم حق یہ ہے کہ ہم اپنی قوم کو دیگر اقوام میں معزز بنائیں اور اس معیار کو کبھی گرنے نہ دیں۔ ملک میں لوگ ووٹ اپنی غربت اور محرومیوں کو دور کرنے کی غرض سے ڈالتے ہیں۔ کوئی بے روزگاری ختم کرنے کے لیے ووٹ ڈالتا ہے تو کوئی ملازمت کے حصول کے لیے۔ نہ اوہنو ماسٹر پلان مسنے، نہ جوانو کاریم مسنے، نہ یونیورسٹی سے جوانو، نہ اسپتال آتیٹی سہولت ئس ارے۔ ای عوام الناس آن ہندا درخواست کیوہ، آیا ننا علاقہ ٹی اوہنو پوسکنو نوجوان اف کہ او دا صلاحیت ءِ تخر، علاقہ کے خدمت کننگ نا اسہ جذبہ ئس اوفتا مریک، او جذبہ انتئے ننا علاقہ نا نوجوان آتیٹی اف۔ تو علاقہ نا مخلوق، خضدار نا مخلوق آن ای ہندا درخواست کیوہ، اسہ پوسکنو عوامی نمائندہ ئس منتخب کیر، داکا اودے کامیاب کیر، ہمو بندغ ءِ کامیاب کیر ہراٹی ہمو صلاحیت ءِ خنرہ، ہمو علاقہ نا خدمت نا جذبہ ءِ خنرہ ایٹی تہ، ہمو محنت ءِ خنرہ ایٹی تہ۔ خضدار نا عوام، پورا عوام مچ مرے، اسہ جاگہ یکجا مرے، اسہ جوانو اس تینکہ عوام، انت، سیاسی او لیڈر اس منتخب کے، داکا مستی رائے کے، تاکہ علاقہ نا ہرا احساس محرومی کو مر مریر۔ الیکشن نا ٹائم ءِ نمے معلوم ءِ، داسہ ننا مرک، ننا زند، ننا تعزیت آتا بروکاک ہنوکاک بھاز مرور۔ دا اسہ ننا ہندن دا ایہن ایز آ مسلم اسہ ضروری او گڑاسے۔ دا مسلمانیت ءِ دوران الیکشن خالی او یاد تخرہ، ننا اراتا، ننا مرک آتا بریرہ۔ صرف جسٹ تینا وونٹ ءِ کے۔ اودان علاوہ سر اسہ بنیادی و ننا مسئلہ اسہ نوکری ءِ، غریب بندغ خوانک، اسہ نوکری سے کے تیاری کیک، اونا بنیادی و حق اسے، لیکن خضدار نا تہٹی 10 سے 12 لاکھ روپیہ نے عام انگا نوکری ملیک۔ دا بھی اسہ ننا مسئلہ اسے علاقہ نا تہٹی۔ بقایا نن خضدار نا عوام آ ہندا گزارش کینہ، اسہ جوانو سیاستدان اس ہرا ننے ہمیشہ ریفتنے، ننا کنڈان بسنے، نن کل مچ مرین، دا وار نا اودے وونٹ کین ہندنو ننا کہ خضدار نا تہٹی اسہ بدلیس برے، داکان مست کئی بندغ آک بسر ننے آن وونٹ ہلکر دریر، لیکن خضدار نا تہٹی ہچو تبدیلی بتو۔ دا وار نا خضدار نا عوام آن گزارش ءِ کہ ہندنو اسہ سلیکٹ کیر، ہندنو بندغ اس ہرا خضدار نا تمام مسئلہ تے حل کننگ کہ تیار مرے۔ غریب طبقے کے لوگ اس امید پر ووٹ ڈالتے ہیں کہ ان کی محرومیوں اور مایوسیوں کو دور کیا جائے گا۔ رپورٹ، مرتضیٰ بلوچ، وش نیوز، خضدار۔